بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے تسی؟ امید کرنے آں تسی بالکل خیریت نال ہووو گے۔ الحمدللہ اسی وی بالکل ٹھیک ٹھاک آں اور ساڈی اللہ اگے دعا اے کہ سانوں ویکھن والے جتھے وی رہندے نیں ہمیشہ ہسدے مسکراندے رہن۔ ایسے نیک دعا اور امید دے نال اسی اپنی اج دی ویڈیو دا آغاز کردے آں۔ اسی آئے آں جناب کرکٹ گراؤنڈ دے وچ، جتھے دوسرا فلڈ لائٹ سافٹ بال کرکٹ ٹورنامنٹ کھیلیا جان ڈیا تے اسی جناب اج اتھے بچیاں دے نال کرکٹ کھیڈاں گے اور جیہڑے شائقین نیں، کمنٹیٹر نیں اور اس توں علاوہ دوسرے جنے وی پرانے کرکٹر نیں، دوست احباب نیں، سب دے نال جناب گل بات کراں گے اور تہانوں میچ وی جیہڑا اے اوہ وی تہانوں لائیو دکھاواں گے تے انشاءاللہ امید کراں گے کہ تہانوں جیہڑی اج دی ویڈیو اے اوہ بڑی پسند آئے گی۔ کجھ لائٹنگ دی وجہ دے نال، اندھیرے دی وجہ دے نال ہر چیز کلیئر نئیں آندی۔ اگر اوہدے وچ کوئی کمی بیشی ہو جائے تے اوہ مائنڈ نئیں کرنا۔ تے آؤ جناب، اسی ہن تہانوں لے کے چلنے آں گراؤنڈ دی طرف۔ ایہہ جناب تسی ویکھن ڈئے او سامنے عابد حسین جناب، عابد سرویا صاحب تے جناب ایہہ سپورٹ کر رہے نیں بوٹی 11 نوں تے سلیمے کے۔ سلیمے کے۔ تے عابد حسین، تسی کی محسوس کرن ڈئے او تے ہتھ چ کی پھڑیا جے؟ میری ٹیم نئیں آئی، اسی کل جتے آں تے میں کلا ای جیہڑا ناں خوش ہو رہیا واں۔ اچھا۔ میں آہنا بھئی اج وی کوئی میچ ہوندا تے میں اوہناں نوں اوہ وی جتا کے تے خوش۔ تے ایہہ ڈنڈا کاہدے واسطے جے ذرا؟ ایہہ ڈنڈا جناب ساڈا نشان اے بوٹی 11۔ اچھا۔ اسی پی کے انھے واہ کھیڈنے آں۔ ٹھیک۔ یا آر تے یا پار۔ ٹھیک ہو گیا۔ جے بالنگ کرانے آں تے پتہ کوئی نئیں کدھر نوں جاندی، جے وچ ٹر گئی تے وکٹاں ہے نئیں۔ کیا بات۔ ایہہ جناب، جے کوئی کدھر اودھر، سانوں چھکا وی پے سکدا۔ ٹھیک۔ دوسرے نمبر تے گل اے کہ بیٹنگ دا ایہہ عالم اے کہ ساڈے کول بڑے بڑے وڈے جھانویں نیں۔ ٹھیک اے۔ جھانویں، ایڈے ایڈے وڈے برشے، اوہناں نوں کوئی پتہ نئیں لگدا بنڈ پچھوں کھیڈنا کہ لانے دی۔ معذرت چاہنا، جیہڑی میرے مونہوں گل نکلی اے، اوہ واپس لینا۔ اور میرے نال ہور وی بندے مزید ہے نیں، جنہاں دا نام بشیرا کھونگ اے، اوہ جناب ساڈے خاص اور خاص مہمان نیں۔ اوہناں نال بڑے مونہہ تیری کرتوت کوچ صاحب نیں۔ کیہڑے جی تہاڈے کوچ نیں؟ ایہہ جناب اوہناں دا نام اے بشیر کھونگ صاحب۔ اچھا۔ ریڑھا چلاندے رہے نیں، ہن ساڈی جناب ٹیم دی نمائندگی کر رہے نیں۔ اچھا جی۔ ایہہ جناب اپنی بڈھی نوں نال لے کے تے کھروڑیاں دی دکان تے تر گئے سن۔ ایہہ مجبور سن اردو بولن دے وچ، ایہہ آہندے نیں، "دو قدم دے دیو۔" اوہناں آکھیا، "جی، چھلانگاں کنیاں؟ قدم تے تہانوں دو دیاں، چھلانگاں کنیاں ہوئیاں؟" اوہ چھلانگاں دے دوران ایہناں نوں جتیاں پئیاں نیں تے بڈھی نے وی چھڈ چھڑیا ایہناں نوں۔ اچھا جی۔ ایہناں ہن اپنی بڈھی دا ناں اللہ رکھی رکھ لیا۔ اللہ رکھے قدم قدم آباد جے۔ بہت شکریہ عابد حسین، بہت شکریہ جناب۔ تہاڈی مہربانی، ایہہ جناب۔ تسی سانوں لائیو کر رہے او۔ منٹ ساری والا وی لا۔ ایہہ جناب تہاڈے سامنے آ گئے نیں راجہ صاحب۔ راجہ صاحب، کی حال اے؟ الحمدللہ بھا جی۔ راجہ صاحب، کدھر آئے او تسی؟ سارا میچ ہو رہیا اتھے جناب، رمضان دے وچ شروع دوسرا جناب ٹورنامنٹ ہو رہیا۔ ٹھیک۔ تے اوہ جناب انجوائے واسطے دنیا ساری آ رہی تے اسی تشریف لے کے آئے آں اتھے۔ میچ نوں انجوائے کرن واسطے۔ ہاں جی۔ ایہہ جناب تسی ویکھ سکدے ہو کہ ساڈے پورب دی گراؤنڈ دے وچ دوسرا فلڈ لائٹ سافٹ بال کرکٹ ٹورنامنٹ ہو رہیا اے۔ اج اوہدا چوتھا دن اے تے ماشاءاللہ بڑا جوش و خروش اے۔ ایہہ تسی لائٹنگ دے مناظر دیکھ سکدے ہو کہ بہت خوبصورت ایتھے لائٹنگ اے اور ایہہ جناب میچ جیہڑا نا اوہ لائیو دکھایا جا رہیا تے اور بہت ہی زبردست جیہڑا نا ایونٹ ایہہ آرگنائز کیتا گیا اے۔ ایس سائیڈ تے وی تسی ویکھ سکدے ہو کہ کنے کو شائقین جیہڑے نیں اوہ جناب ایس میچ توں جیہڑے نا محظوظ ہو رہے نیں اور ہر طرف شائقین ای شائقین اے۔ تے اسی جناب تہانوں لے کے چلنے آں دوسری طرف۔ ایہہ جناب ننھے سپورٹس مین عبدالہادی، اسداللہ اور کرم اللہ، ایہہ وی جناب میچ نوں انجوائے کرن آئے نیں اور اج دا میچ ویکھن آئے نیں اور عبدالہادی مکمل کٹ کر کے آیا کہ اج میں وی جیہڑا نا کرکٹ کھیلنی اے، تے انشاءاللہ تہانوں دکھانے آں ایہناں دے وی جناب اک چھوٹا جیہا میچ۔ تے آؤ جناب، ہن اسی چلنے آں ذرا تھوڑے اگلی طرف تے اوتھے جناب تہانوں دوستاں نال ملاقات کروانے آں۔ جناب ساڈے دوست، ساڈے محبوب اپنا کرکٹر جناب ناظر حسین صاحب اور زاہد بھائی اور ایس سائیڈ تے جناب ارشد بھائی نیں، روشنی کم اے ایس واسطے نظر صحیح نہیں آ رہیا، اور ایس سائیڈ تے جناب اجمل صاحب نیں۔ تے ایہہ جناب ایہہ اوہ کرکٹر نیں جنہاں دا ایس علاقے دے وچ طوطی بولدا سی تے ماشاءاللہ بڑا ہی زیادہ انجوائے کرنے آ۔ زاہد بھائی، کی حال اے؟ ٹھیک ٹھاک او؟ کی گل، انجوائے نہیں کر رہے تسی میچ نوں؟ جی ناظر بھائی، تسی سناؤ، ایس کرکٹ دے وچ تے پہلی کرکٹ چ کی فرق سی؟ پہلاں زیادہ مزہ آندا سی کہ ہن مزہ زیادہ آندا اے؟ دیکھو جی، اپنی اپنی اک عمر دا ٹائم ہوندا اے اک کرکٹ نوں انجوائے کرن دا۔ جدوں اسی کھیلنے آں، اسی بڑا انجوائے کرنے آں، تے ہن بچیاں دی واری آئی تے ہن بچے انجوائے کرن ڈئے نیں۔ بہت شکریہ جی، تھینک یو۔ ایہہ جناب ساڈے میچ دی انتظامیہ شمس بھائی، اور شمس بھائی ہونی جناب ایس گراؤنڈ دا جیہڑا نا اوہناں چارج سنبھالیا اے۔ ایہناں دے نال ہور وی کافی دوست نیں، شانی شیخ اے، علی لمبڑ اے، شکیل بھائی نیں، اور اوس توں علاوہ ہور کیہڑا کیہڑا، امتیاز لمبڑ صاحب نیں جناب، اور رانا رفاقت صاحب نیں۔ اور ایہناں دی نگرانی دے وچ ٹورنامنٹ ہو رہیا اے کہ کوئی وی کسے طرح دی ایتھے جناب کوئی شرارت نہ کرے، کوئی لڑائی جھگڑا نہ ہوئے۔ اوس چیز نوں ختم کرن واسطے اور پرامن ٹورنامنٹ کروان واسطے جناب اوہناں بہترین جیہڑا نا انتظامات کیتا ہے۔ اردگرد جناب چکر لگا رہے نیں تاکہ ہر طرح دی جیہڑی نا پریشانی توں بچیا جا سکے۔ شکریہ جی۔ جناب میں اور متین بھائی اور ساڈے نال ایہہ بچے جیہڑے نیں اوہ میچ نوں انجوائے کرن آئے نیں۔ تے متین بھائی، کیسا محسوس ہو رہیا رات دے ٹائم میچ ویکھ کے؟ میچ ہے اور تحصیل دا سب توں بہترین ٹورنامنٹ ہون ڈیا ہے جی ڈاکٹر صاحب۔ اور سب توں وڈی چیز ہے کہ بچے انجوائے کر رہے نیں اور سب توں مین چیز ہے کہ ایہہ سرگرمی ہونی چاہیے۔ کھیل دی سرگرمی جیہڑی ہے نا، اوہ نوجوان نسل واسطے بہت ضروری ہے۔ موبائل اور کچھ منفی ایکٹیویٹیز نالوں سب توں اچھی چیز ہے وی جیہڑی ہے ہور۔ کہندے نیں جی جس علاقے دے وچ میدان آباد ہوندے نیں، اوس علاقے دے وچ ہسپتال جیہڑے نیں اوہ برباد ہوندے نیں۔ برباد ہوندے نیں، بے شک۔ تے اسی اوہدی مثال ایس گراؤنڈ دے وچ ویکھ سکنے آں۔ تے ایہہ جناب تہانوں فیر اک دفعہ اسی اوس سائیڈ دے مناظر دکھانے آں۔ ایہہ جناب اس گراؤنڈ دے مناظر نیں اور بہت سارے شائقین جیہڑے نیں اوہ تہانوں نظر آ رہے نیں۔ ماشاءاللہ بہت زیادہ کراؤڈ، ہر طرف جناب کراؤڈ ہی کراؤڈ۔ ایہہ جناب ساڈے کمنٹیٹر نیں جناب شہریار صاحب۔ بہت شکریہ۔ اور ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کمنٹری جیہڑی نا کردے نیں، تے تہانوں ایہناں دی اسی کمنٹری سنانے آں۔ جی شہری بھائی، ذرا تھوڑی ساری کمنٹری۔ سالانہ دوسرا فلڈ لائٹ سافٹ بال باجوہ کرکٹ ٹورنامنٹ پورب کلیر، تیسرے دن دا کھیل جاری۔ پہلا میچ کوٹ کلال بمقابلہ ابدالی الیون۔ بہت ہی خوبصورت گیندبازی۔ پہلے اوور دا کھیل ختم جی۔ سکور کی ہویا کہ 10 رن میں تے 10 رن بغیر کسے وکٹ دے نقصان توں کوٹ کلال دی ٹیم کھیڈ رہی ہے پورب کلیر دی سرزمین اتے۔ شہری بھائی، ذرا کوئی شعر وی سٹو نا جی۔ ضرور جناب۔ کہ عشقا تیرے قہر نئیں جاندے، سفنے سکھر دوپہر نئیں جاندے، وکھری گل ڈنگ نہ مارن، انج سپاں وچوں زہر نئیں جاندے۔ واہ جی واہ، کیا بات ہے! جی، عامر لیفٹی۔ ایہہ جناب ساڈے نوجوان سپورٹس مین بیٹھے نیں جناب۔ ایہہ جناب چوہدری اعجاز صاحب اور چوہدری شہباز صاحب، اوہناں دے صاحبزادے فواد ناگرہ صاحب اور اوہناں دے نال بیٹھے نیں حیدر علی اور اوہناں دے نال بیٹھے نیں فرقان الحسن صاحب جناب۔ ایہہ وی جناب اج دا میچ انجوائے کرن آئے نیں تے خوب مزہ لے رہے ہو اپنا۔ فواد بھائی، مزہ آ رہیا میچ دا؟ آؤ جی، ہن تہانوں اسی لے کے چلنے آں میچ دی طرف۔ ایہہ دیکھ سکدے ہو جی۔ جی۔ فری ہٹ اور اس کے ساتھ ہی 4 رن، پہلی باؤنڈری کوٹ کلال۔ اور جناب کافی پریشان ہے۔ لیفٹ ہینڈ بیٹسمین اے اور ایہہ مقابلہ ہو رہیا اے کوٹ کلال بمقابلہ ابدالی 11۔ جناب، انہاں دے درمیان میچ کھیلیا جا رہیا اے اور بہت ہی دلچسپ اور کانٹے دار جیہڑا نا میچ اے، کھیڈیا جان ڈیا۔ نوجوان پلیئر نیں، گرم خون اے اور بڑا ہی کرکٹ نوں انجوائے کر رہے نیں۔ بہت جیہڑا ماحول اے ایتھوں دا، بہت پرامن اے۔ ایہہ تسی ویکھ سکدے او جناب، چھوٹے جیہے قد دا بالر اے اور بہت ہی جی، وائیڈ بال۔ دا بال اے اور بچے دی بڑی زیادہ وی اگر عمر ہوئی تے 15 توں 16 سال ہونی اے اور ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سٹائل دے نال بولنگ کروا رہے نیں۔ ایہہ جناب اپنے رن اپ توں آیا۔ بہت اعلیٰ جی۔ اور خوبصورت ڈیلیوری، وائیڈ بال۔ ابدالی والے۔ جناب ساڈی انتظامیہ نیں ایس گراؤنڈ دے، جناب علی بھائی، شمس بھائی اور شانی بھائی، تے ایہناں جناب گراؤنڈ دا چارج سنبھالیا تاکہ باہر دے جیہڑے لوگ آندے نیں، اوہ بدنظمی جیہڑے نیں نا اوہ نہ پھیلان اور مل جل کے محبت دے نال اسی جناب اپنی ڈیوٹی سرانجام دئیے۔ تے ماشاءاللہ بڑا پرامن ماحول اے گراؤنڈ دے وچ، بہت ہی سکون اے، کسے طرح دی کوئی پریشانی نئیں تے سارے دوستانہ ماحول دے وچ جناب پرفارم کر رہے نیں۔ تے علی بھائی، اچھا اپنا مزہ آ رہیا جی؟ کوئی بدامنی تے نئیں کوئی؟ جی بہت شکریہ جناب۔ کہہ رہے نیں جی ماحول ماشاءاللہ بڑا زبردست اے اور لوگ آپس چ جیہڑے نا کوآپریٹ کر رہے نیں۔ ایہہ نیں جناب ساڈے سفیان بھائی المعروف کالی بھائی۔ جناب، ماشاءاللہ ایہناں نوں ویکھن واسطے جناب سانوں دھیان اتانہہ کرنا پیندا وے۔ وی ذرا ماریو۔ ایہہ جی جناب ساڈے بھٹھیاں دے دوست جناب واجد بھائی، بٹ صاحب اور ایہناں دے نال ایہناں دے دوست احباب جناب میچ نوں انجوائے کر رہے نیں۔ واجد صاحب، مزہ آ رہیا میچ دا؟ ماشاءاللہ، بہت اچھا میچ۔ خوب انجوائے کر رہے او جی؟ سب دوست جی ماشاءاللہ انجوائے کر رہے نیں میچ نوں۔ ایہہ جناب آصف تکا بوٹی، آصف تکا کباب والے جناب، ایہناں گراؤنڈ دے اندر جناب بڑی خوبصورت سیٹ اپ اپنا لگایا اے اور ایہہ تکے جناب بنا رہے نیں، کباب بنا رہے نیں اور اوس توں علاوہ لیگ پیس، پوری سجی جناب ایہناں کول دستیاب اے۔ آصف بھائی، کم شم ٹھیک چل رہیا؟ مزہ آ رہیا کم دا؟ ایہہ جناب انہاں دے کسٹمر جیہڑے نیں تہانوں نظر آندے نیں۔ ایہہ جناب چوہدری مقصود صاحب۔ مقصود صاحب، کی حال اے؟ دعاواں اللہ دیاں۔ تکے کھان آئے او؟ ہاں جی، کل ساڈی اللہ دے حکم نال ڈاکٹر صاحب دی پارٹی جتے گی۔ چلو جی، انشاءاللہ۔ ایہہ جناب جیری بھائی، ہاں جی، ریحان بھائی اور جیری بھائی، مزہ آ رہیا تکیاں دا؟ ماشاءاللہ، کیا بات۔ اچھا ٹیسٹ ایہناں دا؟ فین آں ایہناں دے۔ جی بہت شکریہ جی، تھینک یو۔ تے آؤ جناب، ہن تہانوں لے کے چلنے آں دوسری طرف جی۔ ایہہ جناب اسی ہن موجود آں ایم وارث فنگر چپس اینڈ سپیشل قلفی، اور ایہناں دی قلفی دا اور فنگر چپس دا جیہڑا نا بڑا مزہ اے۔ السلام علیکم وارث صاحب، کی حال اے؟ ٹھیک او؟ ایہہ جناب ساڈے دوست نیں وارث صاحب، تے ماشاءاللہ بہت ہی زبردست جناب ایہناں دی فنگر چپس اے۔ دوست ایتھے کھا رہے نیں۔ جی بھائی جان، مزہ اے ایہناں دی چپس دا؟ اچھی، ذائقہ اے ایہناں دا؟ جی ماشاءاللہ جی، انہاں دے جیہڑے گاہک نیں، اوہ کہہ رہے نیں کہ بڑی مزیدار چپس بناندے نیں۔ تے ہن جناب تہانوں لے کے چلنے آں اسی گول گپے والے دی طرف۔ ایہہ جناب ذیشان گول گپے والا تے ایہہ جناب انہاں دے گاہک تے ایہہ جناب ایتھے کھان آئے نیں گراؤنڈ دے اندر گول گپے۔ تے اسی ایہناں نوں پچھنے آں کہ گول گپیاں دا مزہ۔ جی بھائی جان، گول گپے کھان آئے او سپیشل؟ کتھوں آئے او گول گپے کھان جی؟ میرج ہال توں۔ ایہدا مطلب ذیشان دے گول گپیاں دا ذائقہ ہے وے۔ ایہہ جناب انہاں دی گول گپیاں دی جناب ایہہ سٹال اے تے ایتھے جناب انہاں بڑا خوبصورت سٹال سجایا اے۔ تے اوس توں بعد اگے نیں جناب ظفر صاحب، تے ظفر صاحب جناب ویچدے نیں ایتھے تکا کباب۔ جناب ایہناں دا، جناب کلیجی وغیرہ ویچدے نیں تے ایہناں دا وی جناب بڑا ناں اے۔ ایہہ وی جناب گراؤنڈ دے اندر خوب انجوائے کر رہے نیں۔ جی ظفر بھائی، کی حال اے؟ ٹھیک او؟ مینوں لگدا کہ تہاڈا مال وِک گیا اے۔ وِک وُک گیا سامان؟ اجے ہے وے، اجے جی انہاں دا سامان انہاں کول ہے وے۔ لو جی، گراؤنڈ دے وچ اسی اج دی جیہڑی ویڈیو بنائی اے، امید کراں گے کہ تہانوں ویکھ کے بڑا مزہ آئے گا۔ اگر میری ویڈیو لگے اچھی تے میری ویڈیو نوں اک لائک دے دینا، تے جیہڑے دوست مینوں نئے ویکھ رہے نیں، اوہ جلدی جلدی میرے چینل نوں سبسکرائب کر دیو تاکہ آن والی ویڈیو دا جیہڑا نوٹیفیکیشن اے، اوہ تہانوں بروقت ملدا رہے۔ تے مینوں دیو ہن اجازت، اللہ حافظ۔ اور دیگر جتنے بھی ساتھی ہیں، تمام دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔